درود درابات، شرپند چاروک گوشداروکاں، من اسحاق خاموش۔ ہر تو جاگہ نشتے وش و دراہ و سلامت باتے، امروز بہار باتے، گم و گڑتی مگنداتے۔ شرپند، مئے کرا شاعری ءِ جتا جتا تہراں کہ استیں شاعری بوگ ءَ انت، بلے مئے کرا دستونک یک انچیں تہرے کہ اودا گیشتر شاعری بی، و آئی سر گیشتر مردم نوشتہ کنگا۔ مرچی منی گوں انچیں یک دوستے، مہروانیں براتے منی دیوان نشتہ کہ آ لچہ ءِ، نظم ءِ یک شاعرے۔ آئی ءِ اولی کتاب چاپ بوتا 2005 ءَ، لچہ تریاک شکر۔ آ زمانگ ءَ مئے کرا بلوچی کرا نظم ءِ اے روایت اے وڑا نہ بوتا، بلے اے واجہ کہ استیں جوانیں وڑیا کہ استیں لچہ ءَ را دیما آورتا و وتی کتاب شتا۔ انو اے کتاب چاپ بوتا، شپتاک۔ اے کتاب ایں شپتاک۔ اے 20 سال ءَ چہ پد اے کتاب چاپ بوتا۔ 20 سال ءَ چہ پد اے کتاب چاپ بوتا۔ مئے مرچی ءِ مہمان ایں، دوست ایں، امبر سمین۔ امبر سمین، ما ترا وش اتک کنیں دیوان توکا۔ وش اتک کنیں۔ امبر سمین چہ رفیق عابد ءَ پرچا امبر سمین جوڑ بی؟ باز، باز کمال ءِ سر جی جستے تو کو۔ بلے ما یک جمعے کہ مشاعرہ شتیں گوادر ءَ، چونکہ مئے ادارہ ایک رفیق عابد، رفیق زاہد، رفیق پلانی، رفیق پلانی، رفیق خیال، رفیق پراد، رفیق پلان۔ ما اے درمیان ءَ کسے منا کجا تر معلوم ایں، ایک جاگہ چو کرنٹ لگے نا، جھٹکے حساب ءَ نوشنتے۔ ہاں۔ ما شتیں سنگتی کرا تربت ءَ چہ اتکے تاں، گڑا داد صاحب کسے مئے ہمراہ گاڑی ءَ گوں ایر اتکا، گوشتی، ما نزانیں کہ رفیق زاہد کجام ایں، رفیق عابد کجام ایں۔ ادا منا انچی کرنٹے لگے۔ ہاں۔ مثلاً شاعری گڑا کنے، گڑا ہما نام ءَ بکن کہ انچو عطا شاد کسے، محمد اسحاق بیتا، عطا شاد بیتا۔ یا کسیں دگراں بیتگاں۔ و شاعری ءِ نیترت تو کہ سنجیدہ بئے تو شاعری کنگ لوٹے، گڑا تو یک نامے بی تو کار کنگ لوٹے، ہما نام ءَ کسے ایکا پذیری، آکا پذیری، بلے مکمل نام ءَ زرت مکن۔ ہمیدا چہ کسے منی کرا اے ذہن ات کہ یک جاگے ما روگ ءَ اتاں، ما اسیں وت کمپیئر بھی وت اتاں ہمے جاگہ ءَ۔ بلاہیں تچکیں راہی ءَ نا، مرچی پورٹ ایریا، پشری زمانگ ءَ بیتا، لائسن برگ ءَ بیتگ ما پتے۔ ما وت کمپیئر کنگ ءَ آں، پدا ہمے روچ ءَ بلاہیں دیوانے ہوں بئیگیں۔ آر سی ڈی کلب ءَ۔ ما کسے مختلف ناماں وتا توار جنگ ءَ اس طرح کہ من فلاں فلاں مردم ءَ توار جناں۔ مثلاً اے انگا وش نہ، اے نام وش نہ۔ آخری ما اتفاق کو امبر سمین ءِ نام سرا۔ اچھا، من زاناں وت، وجہ چی وت ایں۔ فیصلہ وت ما فیصلہ کو کہ یک چیزے امبر سمین صاحب، مئے کرا اے بوتا کہ مطلب نظم و نبشتہ کنگ بوتا، بلوچی ءِ کستیں آ تبیں کہ نظم ءَ گوں اتکا۔ تو نثری نظم ءَ گوں، اے نظم ءَ گوں، تئی سیلگ لچہ تریاک شکر ءَ و مرچی کہ استیں تئی اے کتاب ایں شپتاک۔ جی۔ اے سفر ءَ تو چوں مارے کہ مردمانی مطلب آ فیڈ بیک ایں، ریسپانس ایں، آیا بلوچی ءَ اے چیز قبول کتا، اے نظم ءَ را اے وڑا؟ بلوچی بالکل قبول کتا۔ چون قبول کتا؟ آئی مطلب ایسا کہ نشتہ مثال مطلب داں، اگاں قبول مہ کتینی، گڑا تو شاید قبول نہ بیتگا۔ شریں۔ اگاں قبول مہ کتینی، گڑا خان صابر قبول نہ کتیتے۔ شریں۔ اگاں قبول مہ کتینی، تو اندگہ شاعر قبول نہ کتینے۔ گپ ہما کسے چیزے، کسے دیما برگے سرا جہد ایں۔ ہاں۔ تئی سرا ہما فرض بی، ہما فرضا تو چنچو دیما برے یا نہ برے۔ منا سما بیتا کہ ما کہ وہدے آزاد نظم یا نثر نظم رضا کی لچہ تہ بلوچی ءَ گوشی ئے۔ ہاں۔ نا، تو منا سما بیتا کہ منی سرا من باز چیز بھی لکھتا، بلے سما بیتا کہ اے کار من گیشتر کنگی، گیشتر نہ۔ بلے وڑے اے بچے بے کہ غزل کے نوشتگ بھی، مردم نوشتہ کنگا۔ غزل وہ مطلب عربی ءَ کہ فارسی ءَ کہ پدا بلوچی ءِ تہا کسے داخل بی۔ وہدے کہ شما نظم نوشتہ کنگ ءَ، ترا چو مردماں، مطلب ترا چو دلپروش کنگ ءَ جہد کتا کہ شما اے وڑیں نظم نوشتہ کنگ ءَ، او پرچہ نوشتہ کنگ ءَ، ایشی سبب چی ایں؟ او واقعی، او دو سوال ءَ پدا۔ یک سوال ایشی کہ مطلب تئی خیال ایں آ خیال، مطلب، ہما وڑ کہ غزل ءِ توکا مان گیجگ بی، نظم ءِ توکا اے وڑا مان گیجگ بوت کت کن؟ یک دو سوال بوتا ہے۔ باز خوبصورتیں سوالے، من سخت دوست بیگ ایں۔ او تو من مرچی موقع دات کہ ما وتی دل ءِ گپاں ہوں بگوشاں، جوان۔ او دپ ءِ گپاں ہوں بگوشاں، دوئیں گپاں بگوشاں۔ صحیح، صحیح، جوان۔ او من سما بیتگ کہ آ جاگہ کہ دستونک ئیگ ایں یا کہ غزل ئیگ ایں، مئے کرا کسے ہر کا کسے قاعدہ کہ شروع کن تاکہ ہشت تا یک دہ آ غزل لکھی، دستونک لکھی، شاعری حسابا گوشگ ءَ آں۔ صحیح۔ بلے آنی عیب، مستریں زانئے چی ایں؟ آنی عیب اش ایں کہ ہما کہ استادیں مردماں کہ نوشتہ کتگ آں، آیانا چہ کسے بہتر یا بہترا چہ بہتر نوشتہ کنگ ءِ کسی کرا کسے جہد نہ ایں۔ نہ بیت، ما نہ دیستا۔ بلے ما کسے، ما ہوں دستونک نوشتہ کتا، ہائیکو ہوں نوشتہ کتا، افسانہ ہوں نوشتہ کتا، مضمون ہوں نوشتہ کتا، بلے رندا من سما بیتگ کہ منی صلاحیت نظم ءِ واسطہ شترا۔ پمیشکا کسے نظم ما گچین کتا، نظم ءَ کہ لکھگ ما شروع کتا، مارا سما بیتگ کہ نظم یک انچیں پراہ و شاگانیں دنیائے، اودا وتی کسے روح ءِ، کسے دراہیں کسے تو برز و جالیانی گپاں جت کت کنے و کت کنے۔ غزل سرا، غزل تا ای گپ بوت نہ کناں۔ اچھا، دگہ یک گپے ایش کہ مئے کرا ما گندیں وھدے لٹریچر ءَ وانیں، مطلب، ہندوستان ءَ یا پاکستان ءَ، اے نظم ءَ کہ تو نوشتہ کنگ ءَ، ایش سرا باز، مطلب، گپ باوست بوتا، نثری نظم سرا سک باز گپ باوست بوتا۔ ایشی ءَ، مطلب، انوگیں وھد ءَ بلوچ، مطلب، قبولیت ءِ نیمگ ءَ چے حد ءَ تک تئی وانندگیں مردم، ہما کہ اسٹوڈنٹ ءَ یونیورسٹیز ءَ وانگ ءَ، ایشی ءَ چے حد ءَ تک قبول کتا؟ عاشق ہچو قبول نہ کناں۔ پرچا؟ وجہ چی؟ آئی وجہ اش کہ انی چیزے مشاعرہ بیتگا، شریں اسکالر، پی ایچ ڈی والا مردم، ہما کہ بلوچی پی ایچ ڈی کتگے، انفارمیشن فار یو۔ آیا منا گوشتگ کہ امبر اے دیوان استیں غزل وانگ بی، غزل ءِ کسے بلائیں عزت ہے۔ نظم مہ وان۔ نظم مہ وان، غزل وان۔ بلے منی قبلہ ہمیشیں کہ من وتی قبلہ تچ کنگی ہیں۔ ما کہ کمٹمنٹ مردمی ہاں، مطلب، منا کہ نظم تبلیغ کنگی ہیں، گورا ما کسے غزل لکھگے ہاں، بلے چھاپ نہ کنگے ہاں، اے نہیں نہ لکھگے ہاں۔ نوشتہ بلے کنگے ہاں۔ کسے نوشتہ کنگے ہاں، آؤ۔ بلے ما سرپد ما کہ منی نظم، آنی اسکوپ، آنی کسے، آنی پیرامیٹر آ سک باز وسیع، شاگانے، آ اودا ما بہتر نوشتہ کت کناں۔ دگہ یک جست تو تئی کستے ایشی تو کو پیشکال تو وت نوشتہ کتا۔ جی ہاں۔ پیشکال ردا۔ جی۔ تو پیشکال نوشتہ کنانے کے حقا نہیں کہ پرچہ تو ہما مردم کے لٹریچر ءِ بلاہیں نام آں، تئی سنگت آں، تئی دوست آں، تئی مہروان آں، تئی گوں ہمروان آں، بل تو ایش سر پیشگال نوشتہ نہ کتا، وت لہتے گپ نوشتہ کتا کہ پیشگال ءِ ما حقا نہ آں۔ پرچا؟ اے باز خوبصورت ایں، باز زبردست تو جوستی کو۔ او پیشگال نوشتہ کنگے منی کسے حقا نہ بئیگے یک وجہ مستریں اشیں کہ ہمے مردم کہ ما اگاں چار پنچ 10 مردم بدیاں مرچی نا، آ دمانا کسے نوشتہ کناں و منی وانوکاں بھی گوشاں کہ اے مردم شاعری اے رنگائیں، اے وڑائیں، اے ڈولائیں، ایشی اے رنگا بچار۔ ما نہ لوٹاں کسے منی شاعریا، منی پیشگالا کسے نوشتہ بکن و اے رنگا منی وانوکاں بگوشی کہ امبر سمین شاعری اے رنگا تو اگاں بچاریے، تچکیں راہ ءَ، قبلہ تچکیں۔ او اے رنگ ءَ چونٹیں، اے رنگ ءَ خرابیں۔ ما گوشاں اناں، اگاں آ زان یا نہ زان، یک سبق کہ چونایا استاد ءَ مدام داتا۔ من بھی مرچی کسے ہما استادانی برکت ءَ من سکتا کہ ہمے سبق ءَ وتی وانوک ءَ دیاں کہ ہرچی ہما زاناں، ہما واناں، ہما کسے بارہ ءَ منی لچہانی پکر کناں، ہیال کناں، ہما رنگ ءَ بہ سوچاں۔ من نہ گوشاں کہ کم و گیش امبر سمین صاحب، مطلب، ایشی سوب اے تو نہیں کہ امبر سمین شاعری اوں کنگا ایں، یک بینجو ماسٹرے اوں، دون کستے ہوں جوڑ کا۔ ما وتی چاروک گوشدار کو گوشی، امبر سمین شاعرے، بلے ایشی چہ پیشتر کستے شریں بینجو ماسٹرے، شریں دن نگارے کستے یا دن جوڑ کتا۔ تو موسیقی سر گیشتر ترجیح شاعری سر دات، تو پتہ شاعری نہیں بات کے؟ منے دو سے کار بیتا، قمر صاحب۔ یکے ای بیتا کہ روسی مرچی کہ من لاپ گرنگیا، بیستے جے ڈی ایم، استادی حساب آنا، ڈرائنگ ماسٹر، ڈرائنگ ماسٹر مانا شیں کہ آرٹ و اشانی سجیں حساب کتاب آ زان، رنگانی زبان بھی زان، و رنگانی بارے بھی زان، و رنگانی بارے وتی کانسپٹ بھی دات کت کن کہ رنگانی گرمی و سردی کجام کلر چی ہیں، اسپیت چی ہیں، نیلے چی ہیں، سیاہ چی ہیں۔ اشی بھی مطلب ما وتی چوکاں وانے نا کلاس تا۔ و پر دومی کسے مسئلہ تو ہما کہ چیڑنت کہ ما بینجو کسے جتا، بینجو اشکا نشتا، بینجو وانینتا بھی، بینجو جتا بھی، ہارمونیم بھی جتا، ما استیں آرگن بھی جتا، سائیں یکی ٹیم جتا۔ سائیں چیز، بالکل۔ ما استاد غفار پرویز، مرحوم زبیر مختار برات، آئی کرا چہ ما سکتا، اٹما ادا گوادرا بیتا، من یک بہترین سوالے کتگی۔ مرشی تو سکگ لوٹے، مدد سکارے نہ، اگانا شوق ہستیں، گڑا مرشی سن ما سک۔ یک دیگہ چیزے ہستیں، میں کہ بچا اے آر داد صاحب، ڈاکٹر اے آر داد صاحب کہ ہستیں، ہاں، وت شاعری ہم کاں، آزمانک ہم نوشتہ کاں، نقدکاری ہم کاں۔ یہ بازیں پڑ کہ ہستیں کونے۔ تو ایوڑے مردماں کجام جاگہ شوق تر گندے؟ جس جو کہ سیاد بیتا نا، ہر کسے، ہر کا وتا وزاں۔ تو وتا زانے، سر صاحب، امبر سمین وتا زان، اے آر داد صاحب وتا زان، پلانی پلانی وتا زانا۔ بلے منا ہمیں سوابی کہ ما سے نظم اگا نوشتہ مکناں، درائیں چیز ما کنورٹ کتگاں، مصوری وتی درگو پینٹنگ من کناں، اے کناں درا کتگاں ما حقیقتاً۔ اے ہما عطا شاد اسکیچ بنائے تا، بلائیں پوسٹر سرا۔ وت جوڑ وت کتا۔ بنائے تا، بالکل ہچ فرق نہیں۔ اے گل رنگ شرابا و تورا۔ واہ، وت واہ۔ ما جوڑ کتا۔ واہ، واہ۔ او مانی شریف کمرہ، رابعہ گدانا، وتی پینٹنگ بنائے تا۔ نا، یکی سال، دو سال کورس کتا۔ بلے من گوشاں یک مردمے کنسنٹریشن یا یہ ذہن کسی یک جاگہی اگا بی بی، آ کئے بہ بی، ما نام نہ گراں، آ اود ء بہترا چہ بہتر کار کت کن، بلے بزاں کہ ما اے کار ء شترا چہ شتر کت کناں، گڑا بہ کنت۔ امبر سمین انوگیں وتی لٹریچر ء وتی لبزانک ء چے حد ء تک ء آ دل صدقیں مطمئن انت؟ شاعری بہ بی یا ردانک بہ بی یا فکشن بہ بی؟ یک دورے انچی بیتگ کہ ما باز ناامیت بھی نہ بیتگیں، بلے امیت تا بیتیں، پمشکا من نوشتہ کتا نا۔ اگاں ناامیت بیتیں، گڑا ہما روچ ء چہ وتی قلم پروشتگ۔ ہمے امیت ء مارا داشتہ، و منا اے سوال بھی کنگ بیتگ کہ تو مرچی بلوچی لبزانک ء کہ ناامیت ئے امیت دار ئے، من گوشتہ من باز پر امیت آں۔ اب مطلب اش انت کہ اسی کہ من لکھگاں، شما نشے کہ یک ما اگاں فیس بک ء دیاں، باندا وتی شعراں، یک کتابے صورت ء کایاں، آ درا کسے ہما وانوک کہ آں واناں، آ کسے زانے کہ بلوچی لبزانک ء اے رنگا ہوں گوشگ بی۔ گڑا ایشی سبب چی ہے امبر سمین صاحب کہ تئی 2005 ء لچہ تریاک شکر کسے چاپ بی، مرچی 20 سال چ پد کسے تئی اے کتاب شپتاک چاپ بی۔ اے میانا تو، آیا تو چی مطلب جیڑتا 20 سال ہے، بلائی عمر ہے تئی، انو نظمانی کتاب اتکا۔ بالکل صحیح، راست سر، باز خوبصورتیں جواب ہے، سوال ہے۔ آئی کسے وجہ اش انت کہ یک گیپ بہ دئیگ نا، مطلب تو لچہ تریاک شکر ء گپ جنے، آ یک برے چاپ بیتا، پد دو رند چاپ بیتا، سئے برا کسے پی ڈی ایف بیتا۔ یک کتابے سئے برا پی ڈی ایف بیتا، ہنی کہ ما کسے شپتاک چاپ کتا، کتاب 2005 ء یکے ماہ ء توکا مارچ اپریل ء ختم بیتا، واہ۔ پی ڈی ایف بیتا۔ واہ، واہ، واہ۔ لچہ تریاک شکر۔ گام پبلیکیشنز ہے۔ آ، گام پبلیکیشن۔ ذاکر مہربانی ء گوں، آئی مہربانی ء گوں، اے دوئیں ماہ ء توکا ختم بیتا، او کسے پدا پی ڈی ایف کسے شنگ بیتا۔ پی ڈی ایف شنگ بیگا چہ رند دروازہ بیتا بند۔ ظاہر ہے نی ما ہچ کت نہ کنانا۔ پی ڈی ایف کر کس رسگیں۔ صحیح۔ انی ما اس طرح کسیں لکھتا کہ پی ڈی ایف کس کت مکا۔ آ ما وتی واسطے یکتا نہ اگاں کت۔ پی ڈی ایف بکنن، گڑ تو، تئی ادارہ یا تئی ادارہ ہی معاہدہ ہی کتا۔ ہاں۔ پی ڈی ایف باز کتاب شنگ بوگا ہیں۔ ہاں۔ گڑ تو کلیم کت کنے، مطلب، بالکل۔ عدالت ہے، اچھا، یہ رنگ شد کنے، یہ چیز، مطلب، شما معاہدہ ہی چیز کتا؟ ما بالکل معاہدہ کتگ کہ مطلب انی دانکہ 20 سال تک کسی پی ڈی ایف مکا۔ پی ڈی ایف مکا۔ ہاں، پی ڈی ایف مکا۔ چیا؟ انی پبلشر ہیں، تو منی پبلشر ہے، تو منی کسے 2 لاکھ روپے خرچہ کتا منی کتاب چھاپ کنگا۔ تو کسے اولی کتاب ایڈیشن چاپ بیتا، دو چار روچ رند آئی پی ڈی ایف کئیت، اے کئے وانی؟ ما دگہ یک ترا چہ امبر سوالے کناں، جستے کناں، گڈی سوالے منی۔ ہر چی سوال کت کنے بکن، گڈی مکن۔ بے کرا مطلب ایش ہاں کہ، مطلب غزل نوشتہ بوگا ہیں، تے جی کرا، ہاں۔ میں کرا ہر یک شاعرے کسے در کئیت غزل نوشتہ کا۔ جی ہاں۔ نظم باز کسے کم شاعراں نوشتہ بوگا ہیں۔ تئی حالا مطلب یہ درشان انسان ہے، مطلب درشان ہے کہ ہما شاعرانی آ غزل تا گیشتر بوت کت کن یا کہ استیں نظم تو گیشتر بوت کت کن؟ ہاں، اے کمال سوال ہے۔ تئی مطلب چی کہ تو، منی رائے، منی رائے زانے چی ہیں؟ مردم کے درشان کنگ بزاں۔ سوال ہمیش ہے۔ مردم وتی کسے تہے باطنی اندری واردات کہ باں، ہما جال و برزی بیل و آلاڑ کہ باں، گورم پرشاں، ترونگال کسے رچاں، صحیح۔ اور کہ بی، صحیح۔ آ بزاں کہ آیا ما کجا راہ و ہنرا کسے راہ بدیاں، اگا اشیا بزاں، آئی واسطہ غزل بھی مسئلہ نہیں، نظم بھی مسئلہ نہیں۔ نہیں، اے جیڑے نہیں کہ صنف تئی کجا وڑے صنف۔ ہاں، بالکل، اے جیڑا نہیں۔ اے جیڑے۔ اے جیڑا نہیں۔ منی جیڑا ایسے کہ مردم ہما کارا بزاں و آئی ءَ بکاں۔ ما تاکہ یک ورگ رد ءُ کہ ککی ءَ بھی اجازت دیاں کہ آ کہ ورگ رد ءُ شری سر ءَ زاں، آئی ءَ شری سر ءَ ایمانداری گوں بکاں۔ ایمانداری شرط ہے ہرچ کار کرے گے تو کا۔ ایمانداری ہے تو گپ جاتے کہ تنقید یا نقد چہ حد تک ایمانداری گوں بوگئے؟ بے ایمانی گوں بے ایمان بے گئے۔ آئی وجہ چی ہیں؟ ادا بچہ پیشکال نے اولی کتاب منی لچہ تریک شکر ہے توکا۔ دومی کتاب توکا بھی نیستے۔ اے وت چیلنج ہے، یعنی واسطہ ہمیں مردم کہ شرگدار کہ وتا گوشاں۔ آپ آئے دیں کسے بوشیں خرابیں شے نا، یا شریں شے نا، یا شن بستر، اولی کتاب ہم بر چابیتا، دومی کتاب چابیتا، ان فرق چی ہیں؟ صحیح۔ آئی ءَ گپے نہ جنا، گڑا بے ایمانی، ایمانداری فرق چی ہیں؟ آئیشے بجنا نا۔ شاید خاص کر تئی کہ جناب۔ اولی کتاب اے گام پبلیکیشن ءَ کہ چاپ کتا، دومی کتاب اے کہ استیں شپتاک چاپ کتا۔ اے منی گام، گام کتا۔ گام پبلیکیشن ءَ ترا وت آفر کتا مت کتاب چاپ کنے؟ من گام دوست بدے، ذاکر مہر محبت ہمینچو باز ہاں کہ من مجبور کرے ما وتی کتاب آئی بدے۔ نوکیں اگاں تئی کرا مطلب بلوچی شاعری ءِ والا اگاں گپے بی تئی کرا کجام کجام چیزاں کہ بلوچی شاعری توکا ہاں، مطلب لوگ اے وڑا بوگ لوٹا، آگ لوٹا۔ اے تو بلوچ شاعری و انچو شاہگان و پراہ ہیں نا، بلے شے کہ مردم بھی ہمینچو شاہگان و پراہ و زانندہ بہ باں، وانندہ بہ باں۔ شاعری انچیں چیزے نہیں کہ دتکی لئیبے۔ ہاں۔ شاعری شاعری ہیں، شاعری ءَ شاعری کہ کنے گڑا شاعری بی۔ دو لفظ توکا بلوچی لبزانک ءَ، مرچی لبزانک ءَ امبر سمین چون ڈسکرائب کن؟ آ چون گیشینی کہ بلوچی مرچی لبزانک کجا ہیں، کجا سر ہیں؟ نوشا مرچی لبزانک بلوچی آ لبزانک نہیں کہ زی بیتا، مرچی لبزانک باز سک دیما شتا و نقاداں بھی سک دیما روگ لوٹے۔ نقاد ءَ دیما روگ۔ ہاں، شرگدار تو ما گوشی ہے، اگہ بلوچی۔ شپتاک کہ منی دومی کتاب ہیں، آئی بنگیج چہ یک دعائی ءَ بی، بلکیں شپتاک نہ، منی ہرچ کتاب کہ دیما کئیت ہیں، دیمترا، آ داں کہ من زندگ آں، آ گوں دعاہا کنگ باں۔ نی اشی ءَ ما گوشاں، اشی بنگپیں سرحال ہیں، دعا۔ ترندیں ہورے شلان و گوارانے، ترندیں ہورے شلان و گوارانے، آسمان وت پہ مرگاں راہے کش۔ آسمان وت پہ مرگاں راہے کش۔ درچک ءِ ارواہ زمین ءِ ارواہ ایں۔ درچک ءِ ارواہ زمین ءِ ارواہ ایں۔ روتگاں اے نزوریں زورے بخش۔ مہربانی، منت وار، سلامت بات، اللہ وش کنات۔ ہسٹری میکر بلوچی۔